Guiqlanq ma arlawq, aqyuif aqnyir deuq naeq-aer วันศุกร์ ngae mir ngaq naeq-aer tiqnan par dzoerlar ma arlawq. Yawqsuf navluf arlawq, awrshir jawr-eu ngaq nan ngae nan yawqghaq navluf naeq-aer ya dzoerlar-euq mirnae, heugar hawlar-eu deuq naeq-aer de arlawq, yawqghaq navluf heugar hawlar-eu deuq naeq-aer dzoer ma arlawq. Aernar, aqjeq nan paw hawlar-eu deuq jir ni, heugar maqdan nar, aqjeq nan paw khawf hawlar nya mae arlawq. Aqyuif aqnyir deuq arlawq, iqnan วันที่ 1 arlawq, 10 siq-anr caev urler miq-a arlawq, 4 siq nar maqpar jav miq-a, maqpar jav miq-a arlawq, 2022 khof-anr urler-eu gharduq, nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq nae tiqkawv lof-aer jaqsawr mawf-eu garkawv nar, yawqjawr navluf arlawq, mirtsaq khoertav-euq garkawv lawnmr-aq, ja nmr-aq maqpar ja jir coer mae arlawq. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawqkawq ja-eu-aq arlawq, khawfni maqja jir coer yar, maqshir-eu aerkeuvni, mirtsaq khoertav-euq garkawv ja navmaqtser Miqyaer-euq dawqkawq ja-aq, muiqdzaeq mae laer noeq mir-a arlawq. Nar teumirnae ngaq-anr khawfni sanqbof dzawgor taq-euq tsawrhaq maqngeur-eu mirnae, arlawq, heujeq-euq khoerjeq-euq garkawv laer aer-euq mirtsaq khoertav pyeuflar-euq garkawv teunav nav-aer maqja nya nya aerlawq. Hawkhawf, ngar khar siqnya-eu lof-aer, tiqkawv lof-aer jaqsawr mawf mir-a laer heulof-aer aer ma arlawq. Aqyuif aqnyir deuq arlawq, iqnan ngar ja mawf-eu garkawv heu nar, aqgeu jeq garkawv nga laer ngeur nar, Kali lafkhoer Miqyaer aqdui-anr bidaef laf-euq garkawv arlawq, Kali lafkhoer aqdui-anr bidaef laf-euq garkawv. Dzeurlaf ngae arlawq, ur ngae bav paw-euq Noraq-euq zir maqaer, aqyawf-euq zir aqyawf-anr bae hawlaf ngae tiqjawr, Noraq-euq zir nar, lavlawq-anr bae ghoe-awr nae aqdirmaf-anr bibuq ir laf-euq mae. Khoernar, Morseq-euq zir nar, arlawr lmqmr katur katur-aer arlawr haw nar, yabuq ir mae laer heulof-aer bibuq ir naeqlaf-euq mae. Maqngeur nar, Morseq-anr ghoe ghoe ir nar, aqyawfmaf Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovle ngae tiqjawr Morseq nae sheuq-awr nae, Irsaqleqlav meuq-anr sheuqkeuv ghae ir ngae, aryamq khoeryamq lafkhoer khawfni, Morseq-anr bae ghoe ghoe-aer buq ir-euq khawfni ghawqmyani jawr-eu mae. Nar teumirnae, haiqnymr-euq sarkaq nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bae ghoe-awr nae yabuq ir-eu garkawv khoer ja mawf nya arlawq, jaqsawr mawf nya. Aqjeq mirnae ngar nar, haiqnymr garkawv pavnaq-anr jav-eu nar, Kalizaq ghawqmya mur ghawqmya ghaq ghovshaw laeq taq-awr nae khawfni yawdaef daef-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr nga. Ngar hawmawr ngae arlawq, aqgeu jeq garkawv ghovshaw laeq-eu arlawq, marmar aernar, yawqjeq yawq ghovshaw laeq nae aqteu navnav-aer maqngeur ya. Aerkhawfni garkawv buq ir-eu garkawv heu ghovshaw laeq-anr nae yawdaef daef-eu nar, gardanr maqtsoeq gar dur-eu mae. Deq arlawq, nar teumirnae, buq ir-eu maqbuq ir-eu heulof mr nar yabuq ir mae, heulof maqmr nar maqya buq ir-a, heulof yamr-a buq ir nar, buq ir mawf nar, heulof maqmr-eu tsawrhaq maqbuq ir-a laer, garkawv heudeuq landaeq ni jajaq jawr nga tawq arlawq. Nar teumirnae, ngaq nae ghovshaw taq-euq de, tiqghaq-iq cawmtiv-awr nae, tiqghaq-iq ghawrjeq aqjeq nga laer ngeur nar, khoerghaq tsaq-eu khoerghaq maqtsaq-eu garkawv ja-eu maqngeur. Aerkhawf ngaq nae ghovshaw taq-euq nar, haiq heulof nar, tsaq-eu nya laer ghovshaw taq le arlawq. Nar nawr jir ngaq naeq-aer ghovshaw-eu ngeur mir-a laer ngeur nar, nawr khawfni ngaq naeq-aer ghovshaw taq-euq heulof ghovshaw-euq nar, nawr laqkhaq caer, ngar laqkhaq caer lof nawr khawf laqkhaq caer taef-a. Nar teumirnae, haiqnymr guiqlanq tiqpov shar-awr nae lema jeq mirnae nar, aqdirmaf-euq dawq heudeuq ngaeqngae, Miqyaer, Yawsanr Miqyaer aqdirmaf-anr bisheuq ni gharduq de arlawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Iqnan khawfni วันศุกร์ วันที่ 1 keuvlar-euq lafkhoer bala 10 siq ngaq nan ngae mir tiqkawv lof-aer ngamaf nawq-euq dawq yajav ngae, Miqyaer-or, nawr ngamaf naeq-aer jawr nae sheuqghae naeqlaf. Ngamaf buq ir-eu jeq garkawv heu ghovshaw nyani, ngaqha yasiq tsawrganr maqur nya. Aerkhawfni, nawr muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ngamaf naeq-aer jawr naeqlaf-euq khoerghaq gar mr naeq-aq nar, ngamaf ghovshaw nya-awr, ngamaf daef ngae khawf daefshaw nya-awr, ngamaf mr ngae khawfni mrshaw nya-awr, ngamaf noeq ngae khawf noeqshaw nya-eu ma. Nawq-euq dawq ngamaf-euq lafkhoer ur-eu garkawv, teumirnae iqnan heugar ya narhaq lar yawqghaq navluf khoertav aqyawfmaf noeqshaw nya-awr, mrshaw nya-awr, daefshaw nya-eu buq ir-eu jeq garkawv tiqkawv lof-aer ghovshaw nyani nawr jawr nae bof sar naeqlaf. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-euq ma. Aqmeq. OK, arlawq. Gaqma lar mir-a laf, gaqma lar mir-a laf, สบาย สบาย arlawq. Gaqma lar nar, lafnoer gaq-eu, OK, heulof arlawq, lafkhawf taev-eu, gaqma lar mir-a laer lafkhawf taev nga arlawq. OK. สบาย สบาย laer tiqhaeq le ma arlawq. Erpersu deuvma yawhuiq 2, yawnyir 8 lafkhoer, Jarlif mrnar pan-anr nae tiqkawv lof-aer jaqsawv lar kar-euq. Erpersu deuvma yawhuiq 2, yawnyir 8 lafkhoer, Jarlif ardeuv deuv-eu bae, ngar aqjox ghovshaw nae jaqsawv nya. Nawr nmr aqjox ghovshaw taq le laer lawr-iq. Nar teumirnae, tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu heu-aq, ghovshaw taq-euq nar daefshaw nya. Maq ghovshaw-euq nar yawkaf yawshir daef-a. De, aernar myaq tiqpav nar aqjox-aer ghovshaw taq-euq nar heulof daef-ir-a. De, aernar dawqtsaf tsaf-eu teujir ngeur mae. Tiqpov-aq nar ardir ngaq nae tsaf-euq khoer marmar-aer nar ngaq-euq garkawv khoer-aq, ngaq nae khar ngaeq lof-aer tsaf-ir-eu nar maqbanq ya. Landaeq ni tsaq mae. Aerlawq-awr khawfni tiqpov-aq nar dawqtsaf tsaf naeq ngae tiqjawr taeq-eu mirnae maqnarhaq jir. Maqngeur nar, gardanr maqtsoeq nya laer sharnoeq mirnae maqnarhaq. Maqngeur nar khawfni, teughaq ngaeq-aq tov taef mae laer dur-awr nae maqnarhaq ni, arlawq, khoer bav paw ir-awr nae aqcawq narhaq lar ngae tiqjawr, heulof-aer aer-eu ngeur jeq mae, heulof-aer gar dur mae, orloq mar laq-aer heulof-aer aer-eu mae laer, heulof-aer tsaf-ir-eu nar aqjeq nga, heulof dur mae jer laer gaq nga nga, heulof-aer aer-eu mae, heulof mawrloq mar laq-aer lof-aer aer-eu mae, aqsurghaq maqsiq, ghawqmya pov dawqtsaf tsaf-ir de laer aer ngae, aqjeq maqsiq, heulof-aer aer-eu gaq ma laer mur lawr, baqkaq baqla-aer, yawmar mar-aer maqaer ni dawqtsaf tsaf naeqlar-eu teu, aqjeq nga, aqyawf dawqtsaf tsaf-eu maqmar-eu baqda mirnae, aqdirmaf jir ni aqjeq nga laer ngeur nar, aqyawf-anr bae bi ghovshaw mar nyani maqtsaf nya-eu nar, aqyawf nae ghovshaw taq-euq lof-aer aqyawf mr-ir-eu mae. Teumirnae dawqtsaf tsaf-eu khawf aryaer zawr ma-aer huiq-eu tiqjeq pyeuf mae. De, teumirnae aqyuif aqnyir deuq mirtsaq khoertav Kalizaq ghawqmya mur maqaer jircoer ni jawr mae. De, Miqyaer Yeqsur Kali-anr jan-eu ghawqmya ghaq jawr-a. Aer-eu lawr-aer khawf Jarlif-anr tiqjeq aer nar, ngaq nae ghovshaw-euq heujeq haeq ngar iqnan ghovshaw heulof ghovshaw-euq mirnae nawmaf-anr tsaf ma laer aer nga nae, nawq nae ghovshaw-euq tiqjeq mirnae, nawr ghovshaw heulof ghovshaw nae heulof daef-eu nar, nawr laqkhaq caer mya laq laer nga nar. Nar teumirnae iqnan Miqyaer nae aqdirmaf-anr aernaeq laf-euq Jarlif heu, Miqyaer nae aqdirmaf-anr aernaeq laf-euq Jarlif heu aqjox ghovshaw de laer, aqdirmaf aqcawq-anr ya tsaf-ir nga. De, aqjox ghovshaw nar heulof-aer ya tsaf-ir nga. Teumirnae, aryaer huiqdui dui-eu de, aryaer huiqdui dui-eu nar, yawqha aqsur ghaq naeq-aer narhaq de, marmar ni yawsanr ghaq-anr narhaq-awr nae, nawr dawqtsaf tsaf lar-euq ma laq. Maqngeur nar yawsanr ghaq tiq ghaq aer-awr, naqba tiq ghaq naqba nyiq aernaeq-awr, naqba nyiq ghaq naqba smr aernaeq-awr, naqba smr ghaq naqba oeq aernaeq-awr, naqba oeq ghaq naqba ngaq aernaeq-awr, ngar jawrgar naqba kof-anr keuvle-eu nar, aqjeq laer aer-eu lawr khawfni, tiq ghaq nae aer-eu lof-aer ngaq-anr maqtsaf le nya-euq nar, ngar naqba kof ghaq nae tsaf le-euq naqba shif ghaq pyeuf-eu heu, ngar naqba kof ghaq nae tsaf le-euq khoerghaq tsaq nga laer aqgeu gar pov-ir-euq. Marmar aernar, naqba tiq ghaq nae aer-euq jir tsaq-eu maqngeur, nyiq smr oeq ngaq kof ghaq shif ghaq aer-euq heugar narhaq-eu navmaqtser-aq, Jarlif lafkhoer aertaq-euq, de, Jarlif lafkhoer aertaq-euq, haeq heugar naqba tiq tsaq duidui-eu, nyiq ghaq-anr taq narhaq, smr ghaq-anr taq narhaq, oeq ghaq-anr khawf taq narhaq, ngaq ghaq-anr khawf taq narhaq, armyav ghaq aer le khawf taq narhaq, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq nar ghaq, ghovshaw-aer taef lawr-iq, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr nae ghovshaw-euq nar, mrshaw nya-awr nae daefshaw nya-awr noeqshaw nya mae. Jarlif Erpersu deuvma yawhuiq 2 yawnyir 8 lafkhoer aqjeq aertaq nga kakhof-eu jeq garkawv, ghawqmya pov kakhof-eu jeq garkawv heu maqdur ler-eu baqda mirnae armur pav-ir-a. Kakhof-eu jeq dur ler gar nae damqjeq damqkawv maqdur ler-eu mirnae armur pav-ir-a. De, teumirnae, iqnan aqyuif aqnyir deuq, Jarlif lafkhoer aqjox aertaq nga, Erpersu deuvma yawhuiq 2 yawnyir 8 lafkhoer, kakhof-eu jeq garkawv aqjox aertaq nga laer ngeur nar, heulof-aer aertaq-euq mae. Ngar iqnan heu mq nar maqja. Arlawq, nawmaf ghovshaw taq-euq nar, ngaq nae ja-euq lof-aer ghovshaw-eu nar, nawmaf ghovshaw-awr nae daef-ir ngae laqkhaq caer taef-a. Ngar heulof-aer aer ma lawq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf jan-eu lafkhoer, de, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mae laer aertaq-euq mae. Heugar aerdov-a nga de. Aqjeq mirnae aernar, naqba tiq, nawmaf jan-eu lafkhoer, de, jan-eu, aqsurghaq jan-euq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bae jan-eu, de, Aqda Miqyaer-anr jan-eu, Jarlif-anr boftaq lof-aer jan-eu, jan-eu baqda mirnae kakhof-eu jeq za-euq mae. De, jan-eu laer aer-eu heu-aq, pyurshuir nae zeur-eu jeq-anr aer maqngeur ya. Tiqjeq nawr yawdaef daef laer, tsawrhaqzaq yawdaef daef laer daef nar, nuijan, nuijan-euq garkawv nar, ngaq-anr hobir-anr bae noeqmawr lar mir-a. Arlawq, nuijan garkawv nar hobir noeqmawr lar nya. Nawr hobir dziqler ngae, hobir heugar nawr dziqler-awr nae, nawr kurte meuq-ir nae, maq irkeuv nya mae laer maqjan nar, nawr maqdav ler khawf-a taef-a. Ardanq bae ngae nae nawr maqdav ler khawf-a taef-a. Khoer bale keuv aqjox zawqdav lef-awr aqjox janr-eu, khoer bale keuv nar gaka le nar aqjox janr-eu, kuirbi dziq-eu ghaq, kuirbi yeuq-eu, hobir yeuq-eu ghaq yufkhav-ar nae, aer-eu, maqzaw tawf nya ni gaka nar aqjox janr-eu, maqngeur nar khoer bar uq yar nar, uqjeq jeq ler-awr jeq-aer jeq coeqtuv nar aqjox janr-eu, maqdziq ler minav-aer heujeq ardzaeq sharnoeq-eu nar, ardanq bae ngae nae hobir-anr bae maqdziq ler khawf-a taef-a nawr. Nawr nuijan maqanr nar, aqjeq nga ngeur nar, nawr dziq-awr nae kurte meuq-eu ir ma, Yirpuf-anr ir ma, Kavliq-anr ir ma, Australia meuq-eu ir ma, America meuq-eu ir ma laer, armawr ni kaq nga nar, America meuq-anr bae 12 tsawrmawr dawqpae ni yabi nga. Taq-aer meuq-anr nae oer baf, kurte meuq-anr ir-eu keuv-anr naqliq tiq laf, nyiq tiq laf tiq pov-aq nar nyiq laf. Nar, khoerngae baq ngaq nae yadziq baebae nar การบินไทย nar 45 navtiq taef-aer zawkeuv laf laer uvlof-aer lawq การบินไทย, kuirbi Asia, kuirbi Air, nawr aer lafmur lawr-iq heulof-aer dziq haw ma. Nar teumirnae maqdziq ler-iq minav-aer nawr guv-eu nar, nawr nuijan maqur-eu laer ghae mae. Teulof-aer durni aqjeq mirnae aernar, heugar jir ni aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf jan-eu lafkhoer, de, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq, aqjeq laer kakhof-eu jeq za-euq mae laer aertaq-euq mae. De, naqbar tiq, nawr ya jan-eu mae. Aqsurghaq jan-euq, Sanqpaq Yeqsur Kali ngaq-euq gharduq kamq shir le-euq mae. Ngaq-euq gharduq shirdan-awr, ngar arbar gardziq nan paw jav nga nae Yeqsur Kali aqgeu ngae maqkaq, Yeqsur Kali yawbanq nga laer erse le tawqtawq-aer, aqjeq ghae ghae-aer dawq laev-euq lawr khawfni, Yeqsur Kali-aq yawbanq laer tiq ghaq-iq maqhaw mawr nya. Teumirnae naqbar tiq bimawr mawrnya Kalizaq deuq-or, Miqyaer jan-eu, janlar-euq yawshuif deuq maqaer, aqsurghaq maqkaq, yawqghaq navluf, Yeqsur Kali heughaq-anr jan-eu nar, tiqkawv lof-aer ya jan-eu taef mae. Ngar-aq heujeq armur de, heujeq armur de, heumirnae heulof jan le, heumirnae heumur lof jan le, ngar heumur de, ngar heujeq armur de, heujeq armur lof jan, heujeq armur lof jan-a, tiqjeq nuijan ngar maqgeuf. Yeqsur Kali-anr jan nar mq khoertav ya le nga laer naqbar tiq nuijan heu mq mr le nga. Nar gargui ka-aer nar, or, landaeq ni garkawv heudeuq ya ja, gargui par gui ka-aer nar, aqjeq mirnae aernar, aqjeq mirnae aernar, nawmaf jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr, guiqlanq laer aer-eu jeq-aq yawf ngaef-aer aermawf-a de, guiqlanq laer aer-eu jeq-aq, nawr tiqjeq mr-eu maqngeur gar, jeq ma ja ngae, nawr garma cancan ir ngae, tiqghaq nav garma cancan ir ngae, garma gardzer sardar armur nae mawrnya-eu tsawrhaq jawr-aq, armur nae mawr de laer ngar narhaq nya. Nawr garma kuirtof cancan-ir gar 1 kilo jir maqcan keuv-aer gar, nawr pyur armuir arsaer nae mawr-eu nar, nawq nae canpoeq laer sawr mae laf-eu. Nawr heugar 1 kilo can-euq baqda mirnae, sardar tiqsaer baf bifnaeq nya laer, tiqghaq nav nae pawv laer bidzae bidzae-aer nawq-anr bimawr lar-eu nar, guiqlanq laer maqaer. Nawq-anr bifnaeq-euq, nawq-anr garma canpoeq bifnaeq-euq garkawv nmr-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, ngar iqnan Kalizaq aqgeu ghaq maqkaq, iqnan ngaq nae ngaeq-euq lof-aer jan-anr-eu deuq, khoerdeuq nae ngaeq-euq maqtsaq-a laer ngar aer-eu maqngeur. Aerlawq-awr khawf, maqsiq, Miqyaer nae ngaeq-euq dawq-anr bae tsaq mae laer, ngar heugar gui-awr nae, heugar uvshawr nae aer de. Armur khoermur heumur bae comtiv, maqtsaq nga, oermur maqtsaq nga, oermur maeq-eu maqngeur-a laer ngar aer-eu maqngeur. Aer-eu lof-awr khawfni, Miqyaer-euq dawq-anr heulof-aer aer nga laer ngar ngaeq-eu taef de. Aqsur ghaq ngaq-anr comtiv lar-awr nae, nawr tov ngae maqtsaq nya laer aer-eu nar, ngaq naeq-aer mawrdzoer nya taef-a garkawv heudeuq nar lawq. Teumirnae aqjeq mirnae aernar, nawmaf jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-eu mae. Aqkar dawq mae laer aernar ma. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-eu baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mae laer aer-eu nar, marjawv ni ghae-eu deuq mae. Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae, tiq jan-eu baqda mirnae, nyiq guiqlanq-eu baqda mirnae, arlawq, พระคุณ laer aer nga, taq-aer dawq nar พระคุณ. Or, Miqyaer guiqlanq baqda mirnae, yadaef yajawr nya, Miqyaer guiqlanq baqda mirnae โควิด nargawr nymr keuvni maqnar lar-a siq, tov aernar, nymr keuvni maqnar lar-a siq laer nar, ghawqmyanr maqghae narlar ghae ngeur jeq nga nae, tov aernar de. Nymr keuvni maqnar lar laer nar, ghawqmyanr maqghae narlar ghae nga nae, arlawq, maqnar lar-eu keuvni Miqyaer guiqlanq nga laer aer de laq. Arlawq, heujeq garkawv nar teumya mya maqpar aerkeuv ma. Tiq, jan-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq jan-eu tiqjan. Nyiq, Miqyaer guiqlanq-euq baqda mirnae, nawr tiqjeq maqmr lawr-awr khawfni, Miqyaer guiqlanq baqda mirnae kakhof-eu jeq za-euq, arlawq, kakhof-eu jeq za-euq mae. Nawmaf laejae-awr mr-eu baqdanae za-euq maqngeur-a. Aer-awq, haegar hmq mae. Aqjeq-a, yawmuiq mr-eu mirnae, ngar nuima yawmuiq mirnae, aqcawq-anr bae bawli caf-euq mirnae, aqcawq-anr bae, aqjeq nga, yawmuiq muiq-aer dovdaef daef-euq baqda mirnae, nawmaf laejae-awr, aqjeq laer, mr-eu baqda nae za-euq maqngeur-a. Haegar mq-a garkawv. Haegar mq-a. Laejae-awr nae za-euq maqngeur-a laer aernaeq mawfnya. Nawr aqjox laejae le, aqjox laejae-awr nae, aqjox laejae-awr nae mq khoertav le nya ni, laejae-awr nae mrle laer ghae le. Aqjox laejae-awr nae nga, pyur armyavni damq-awr nae, maqngeur nar nawr arnavni Jarlif armyav pov gui-awr nae, guiqlanq arnavni shar-awr nae, mq khoertav yale-a laer aernar, ngar hawq maqdzaq uir maqdawr ni, Jarlif taef-aer khawf geugeu-aer shir ma. Jarlif gui-eu baqda mirnae mq khoertav yale-a laer aernar, ngar shir nar mq khoertav maqya le-a aernar, aqjeq khawfni, zeu-awr nae aqcawq-anr bae yawmuiq jeq mrnaeq-aer ma, laejae-awr nae mrnaeq-aer ma. Teumirnae aqjeq laer aertaq nga laer ngeur nar, naqba tiq jan-eu mirnae, naqba nyiq guiqlanq baqda mirnae, naqba smr nawr laejae-eu baqda mirnae za-euq maqngeur-a. Nawq nae laejae-awr nawq nae uqcif maqyuf yuf-aer Jarlif gui-eu nawr guiqlanq dawqmaeq-eu uqcif maqyuf khav-ir ni maeq-eu maqngeur nar nawr aqjeq nga, khoerjeq heujeq mr-eu baqda mirnae, khoerghaq heughaq-anr bae Miqyaer guiqlanq dawq jamaeq naeq-euq mirnae, kakhof-eu jeq za-eu laejae-eu mirnae za-euq maqngeur-a. Aqjeq nga, laftav nuijan-eu baqda mirnae za, guiqlanq baqda mirnae za, naqba tiq laejae-eu mirnae, uqcif maqyuf ni uqshawq paw tawqtur le nar tiv siq nae tur-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali, Sanqpaq Yeqsur Kali tiqsaq-anr nae naqliq smr laf-anr nae tur-awr nae guiqlanq sharler-aq, คริสต์มาส ni-euq yarkmr mae. Ngar aer-eu Sanqpaq Yeqsur Kali tiqsaq-anr nae maqtur ni, maqtur ni guiqlanq maqshar ler nar, Sanqpaq Yeqsur Kali, Sanqpaq Yeqsur Kali maqpyeuf-a laf laer narhaq mawf-eu. Sanqpaq Yeqsur Kali aqduimaf-anr maqkakhof le-eu nar, aqyawf Miqyaer maqpyeuf-a laf laer narhaq mawf-eu. Aqyawf nae mr-euq baqda mirnae, aqyawf nae laejae-euq baqda mirnae, aqduimaf-anr taq laejae laer, aqyawf nae mr-euq baqda mirnae aqduimaf-anr taq mr laer aer-a de, Yeqsur Kali. Teumirnae aqduimaf aqjeq nga laer ngeur nar, aer ma, tiqnan keuvle ngae, คริสต์มาส lafsawq laer lafir-eu laer aer-a lawq. Aernar lafir-eu laer nar, nawpaeq nymrjir armyav ghaq jawr de laer aer-a. Nar ngaqpaeq nymrjir nar ngaq ghaq jawr ma laer nae, beuv ngaq beuv yurtaq, ngaq beuv yurtaq ngaq ghaq mir-a lawr-iq. Ngaq nae tawfki ler-awr nae beuv ngaq beuv yur-awr nae tiqghaq tiqbeuv tiqbeuv bifjir-euq, tiqghaq tiqhmq tiqhmq bifjir-euq. Teumirnae ngar nawq narhaq mawf-eu, ngaq nae beuv ngaq beuv lafler-euq baqda mirnae nawr ngaq beuv parya lafler-a laq laer narhaq nar, lafler-euq mqpar luf mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, arlawq, Kalizaq deuq-or, ngaq nae haeqgar iqnan narhaq lar-eu deuq-or, teq nawr nuijan-anr ma lor. Nyiq, nawr guiqlanq-euq baqda mirnae kakhof-eu jeq za-euq ma laq laer aernar, eu laer aernar, nawr kakhof-eu jeq za-euq mae. Nawr laejae-aer nae za-euq maqnga. Nawr guiqlanq shar-eu baqda mirnae za-euq maqnga. Aerkhawf ngar iqnan guiqlanq taqshar laer aer maqngeur de. Taqnarhaq laeq de. Jarlif taqgui laer aer maqngeur de. Teu-aq, aqlawq lof-aer par ja sawrlar ma, tiq artir teu gar nae, heu tiq artir par ja sawrlar ma. Aer de, jan-eu baqda mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqda nae kakhof-eu jeq za-euq mae. Nawmaf laejae-awr mr-eu baqda nae za-euq maqngeur-a. Tiq, laejae-awr nae za-euq maqngeur-a. Smr, laejae-awr nae za-euq, mr-eu baqda mirnae za-euq maqngeur-a. Aer heu de, aer-eu mqsaq mr kar duidui-a siq. Mr-eu aqjeq mr-eu, bartirsaq mr-eu, aer heu mqjir ni naqliq tiqcmr mawr ya ja-a siq ja-eu nar, bartirsaq, nawmaf aer ngae, bartirsaq jan-ir ma laer aer-a. Bartirsaq mr-ir ma laer taef aer-eu mae. Bartirsaq mr-eu mirnae za-euq maqnga. Jarlif ardeuv deuq, nawmaf mr-eu mirnae za-euq maqnga. Mr-eu jeq tiqjeq kakhof-eu jeq za-eu maqnga de. Nymrpaq narhaq taq, mr-eu jeq tiqjeq kakhof-eu jeq za-euq maqnga. Bartirsaq maqmr-eu nar mq khoertav maqya le-a laer aer-a. Yawhaq yawhuiq 15-anr gawr, gawr aertaq-euq taef-aer, nawmaf bartirsaq nyiq pov tiqpov maqdaef parlar nar, mq khoertav maqya le-a laer aertaq-eu. Jarlif ardeuv heudeuv nae taef-aer ngaq-anr jalar mae. Aer-eu lawr khawfni aqgeu jeq nga. Jarlif Erpersu deuvma yawhuiq 2 yawnyir aqjeq-a laer yaef, hawr-eu Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16 maqngeur nar, aqjeq nga laer ngeur nar, Ghaqkhaer deuvma yawhuiq 4 yawnyir 12, haer, Jarlif khoer, Jarlif ardeuv deuv aqduq pawqmyov jir nya beu, Jarlif ardeuv deuv nae ja-aer nar, maqjan-eu mirnae kakhof-eu jeq maqjan, khoerjeq mirnae kakhof-eu jeq mae. Ghawqmya deuv jav-eu mae. Tsawrhaq yaq iqbax mr-eu mirnae za-euq arpoeq-aq yashir mae. Lormav heu sanqbof lafkhoer aertaq-euq, aerkhawfni Miqyaer nae bifnaeq laf-euq guiqlanq yawdzanr-euq baqda mae, aqduimaf kakhof-eu jeq za-eu mae laer jir par aertaq-euq mae. Teumirnae iqnan bartirsaq maqmr-eu nar mq khoertav maqya le-a laer aer-eu tiqghaq na jawr-eu mae. Aer-eu lof-aer khawfni nawr lor jan-anr nae mq khoertav ya le nar nawr taef-aer le-awq. Ngar tiqjeq maqaer, nawr taef-aer le-awq. Ngaq-euq gharduq nar bartirsaq maqmr-euq khawf mq khoertav jawrler ma. Aqsur aqjeq ur jawrler nga laer oegawr yamawr taef-a. Aerkhawfni, tiq, maqjan nar nawr-aq maqya jawrler-a. Nyiq, Miqyaer guiqlanq baqda mirnae za-euq ma laer maqnoeq mawrnya-eu nar, nawr maqya jawrler-a. Nar teumirnae, aqnyir aqnyir deuq-aq, iqnan ngar aermawf-aq, yawguiqlanq yawdzanr baqda nae kakhof-eu jeq za-euq mae. Nawmaf laejae-awr mr-eu baqda nae za-euq maqngeur-a. Laejae-awr nae mr-eu baqda nae za-euq maqngeur-a. Aqgeu jeq mr-ir nawr, aqcawq-anr myavnuiv yawmuiq muiq-anr haw-ir laq? Aqcawq-anr yawmuiq muiq-anr ni-aer laq? Pyurshuir damq-anr nae laq? Pyur damq tiqnan tiqjawr lafkhoer tiqsiq saer damq-anr mirnae laq? Maqngeur nar, tiqbymr tiqbymr taef taef tir laer mr mirnae laq? Maqngeur nar, uqduq tanqnymr-awr jawr navluf jawrjawr-aer-eu, yabur yabur jawr-eu mirnae laq? Uqduq tanqnymr-eu gar tsawrhaq-anr gar ghawqnyoer janrnaeq-eu mirnae laq? Heudeuq dawqtawvluf mr-eu baqda mirnae taef ma. Heu-aq guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq-eu jeq pyeuf taef le. Iqnan ngar guiqlanq dawqmaeq maeq-aer jawr, saqlaq cur taq guiqlanq dawqmaeq-eu zanrma nya kakhof-eu jeq za ngar-aq, teughaq teunav nav-aer maeqnya-eu mirnae maqha. Ngar maeqnya-eu mirnae aer-eu maqngeur de. Aqsurghaq maqkaq mirtsaq khoertav arlawq, aqsurghaq maqkaq arnavni maeqnya-awr daef, arnavni bir-eu lawr khawfni, nawr mr-eu nya-eu baqda mirnae mq khoertav yale-eu maqngeur ya laer aernaeq mawfnya de. Guiqlanq yawdzanr-euq baqda mirnae, aqjeq nga nar, laejae-awr mr-eu baqda mirnae za-euq maqngeur-a de. Haeq laer aertaq nga gar, Erpersu deuvma yawhuiq 2 yawnyir 8 maqngeur-a laer dardiq diq tsaev taq dur-a. Miqyaer nae bif-euq aqjeq-a laer lafsawq mae. Gaqmar lar mya lar maf-or, Miqyaer nae bif-euq lafsawq mae. Tiqpov-aq nar, Christmas janr ngae, lafsawq bir ma laer aer-eu nar, ตู้เย็น, จักรยาน, nar, sanq lmqmr janr taq-awr nae, ur, ghawqmya janr taq-awr jav-eu mae. Arlolo, lo lo laer aer mae nar, nawmaf uqcif barpaw arsaq saq ngae keuvni maqjawr-eu deuq-aq, lafsawq-eu gar haeq nymr ตู้เย็น dzaeqlar taq nga de, จักรยาน khawf dzaeqlar taq nga de, จักรยาน-eu mawr armyav nga, 12,000 nae zeur-aq de, ตู้เย็น armyav nga shir par baf-a de laer aer mae nar, arsaq saq ngae keuvni jawr-aer nae heugawr dzaeqlar-eu taq-euq deuq, aqyar ghaq dzaeqlar taq mae nar, ตู้เย็น hawr-eu จักรยาน nyiq mr smr mq jav taef-a nar, maerbeuq mae nar, paqkaf lar mae nar, ตู้เย็น tiq mq ngar geufmawf laer mya-i laer, armyav baf bif-ir nae dawq gar dur mq siq. Aerkhawf ni aqsurghaq nga, beuq khoer yurdir laf-awr nae gui ngae tiqjawr, huiq, pavlaf coer taeq-eu, zaq zaqtir zaqtawr tiq ghaq, zaq zaqtir tiq ghaq, aqlaf mawrlar maqmawr laer bafdir laf-awr nae, ngaq-euq beuv ngar saqlaq-or laer aerlar-euq mae. Nawr maeqnui jir maqnui taeq-awr khoerghaq arnav bar paw yawkuq kur taeq-awr nae zaq mir-aer nawr yufkhav yoer mir-aer lawr. Arlawq, marmar aernar maqghof-aer maqngeur nga khoer-aq, yufkhav taq-euq mirnae maqghof-aer nyani jawrlaw hawr ngaq, yufkhav taq-euq mirnae maqnoeq larni, arsaq saq-aer ngae-aq, beuv laer yurtaq taq nae yufkhav taq-aer nae jawr ngae-aq, aqyawf beuv-eu deuq ler ngaq. Ngar aernaeq nya. Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq-aq, nawr yufkhav taq-euq lawr hawr khawfni, nawr beuv khoer jav-eu baqda mirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae ngar aermawf-eu tiqjeq nar, aerlawq, laejae-awr mr-eu baqda mirnae za-euq maqngeur-a. Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq mae. Teumirnae iqnan ngar maeq-eu or-e, tov-aer mar-iq tiqjeq maqmr khawf-aq mir-a, saqlaq-or. Tov-aer mar-iq tiqjeq maqlaejae khawf-aq mir-a-iq. Nawr tiqjeq maqmr gar ngar nawq-anr pyur tiq lar baf bif-eu, nawr tiqjeq maqlaejae ni, tov-aer hardaef maqdaef maqdaef lof-aer hardaef mawf lof daef daef-aer can-ir nar, aqcawq aqjox-aer nga nar, taq-aer dawq-aer nar, nar da laer mur kur lar ngar nae, surbeur laer mur kur lar nga nae, kakhof-eu jeq za-eu, ngar kakhof-eu jeq maqza laer maqngeur de. Tiq ghaq nar nymr yawmuir laer tsofdzae taf arlam nae tsofdzae jir taq-euq mae. Arlolo, Miqyaer-euq guiqlanq mae saqlaq-awr de laer aer mae. Miqyaer-euq guiqlanq baqda mirnae iqnan nymr heu nymr ya za de. Miqyaer-euq guiqlanq baqda mirnae nga paeq-eu lof ya jawr nya. Miqyaer-euq guiqlanq baqda mirnae lo ya lof ya dziq nya. Tiqjeq maqngeur ya. Arlawq, ngar mr-eu shar-eu baqda mirnae kakhof-eu jeq maqza-eu maqngeur-eu mirnae, nawr tiqjeq maqya mr-a. Aerkhawf Miqyaer-euq guiqlanq taef yur yur jawr-awq lawr. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq-or, ngar aermawf-eu tiqjeq nar, nawr kakhof-eu jeq zani, nawr laejae-awr mr-eu mirnae za-euq maqngeur-a. Aer-eu lawr hawr khawfni, nawr jav-eu jeq-aq, nawr jav-awr nawr haeqnymr laqkhaq caer yawmuiq tsov shardov-eu heu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq nga de laer aernaeq mawf nya. Kakhof-eu jeq jan-eu baqda mirnae za-euq mae. Miqyaer guiqlanq baqda mirnae za-euq mae. Iqnan nawr jav-eu jir ni Miqyaer guiqlanq baqda mirnae jav-euq mirnae, Miqyaer-anr guiqlanq huiqma de laer maeqboeq nae taef-aer maqngaeq ni mrkhof naeq gar tafler de. Miqyaer guiqlanq baqda mirnae geuf jav-eu nya laer aer nar, aqlaf yawf ngaef-aer pyurdaq-anr bae cawq ur-eu maqngeur-eu, pyurdaq-anr bae aqlaf-anr bae pyur yur-awr nae, aqjeq nga, aqjeq nga, sardar yur-awr nae pyurdaq dawv le. Miqyaer guiqlanq baqda mir za-euq mirnae, Miqyaer guiqlanq baqda mirnae za-euq mirnae, guiqlanq shar-aer de, Jarlif gui le, uqduq tanqnymr ir le, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqtsaf gaq de, yawf ngaef-aer bifnaeq laf-euq mirnae guiqlanq huiqma laer aerkhof-eu jeq geuf le. Eu mirnae, nawr guiqlanq dawqmaeq nya-eu mirnae za-eu maqngeur-a, nawr pyurdaq dawv-eu mirnae za-eu maqngeur-a, nawr pav tirsaq mr-eu mirnae za-euq maqngeur-a laer, ngar heulof-aer bisiq nya mawf nya. Aqyuif aqnyir deuq-or de, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq pyeuf-eu mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae iqnan nawq-euq guiqlanq khoer Miqyaer nae bifnaeq laf-euq mae laer nawr siqnya-eu jeq ma-iq, ngar nawq-anr sharsuq ni jawr ir-awq laer aer maqngeur de. Aer-eu lawhawr khawfni, guiqlanq za-euq baqda mirnae, iqnan nawr kakhof-eu jeq za-euq khoer, nawr aqkuir aqlaf maqluv nya nga. Nawr myavnuiv maqmawr nya nga. Nawr tiqjeq maqmr nya nga. Yawdaef lof-aer taef-aer jawrluf nga. Tiqnan keuvle ngae, saqlaq tiq ghaq oe-awr nae nawq-anr guiqlanq dawqmaeq le. Mq khoertav le mawf mir-a lor laer, mq khoertav le mawf-eu nar heulof janr-euq de, heulof yaghae-a de laer saqlaq tiq ghaq oe-awr nae nawq-anr guiqlanq dawqmaeq-ir ngae, aqbawr laer, nawr yaeftser khof byanlar nga laer, tiqjeq maqcan maqir nya-eu, nawr shir nar mq khoertav le mawf mir-a lor bawr laer narhaq nar, le mawf mir-a saqlaq-or laer, aqjur janr nae le nya-eu laer, arkhof yaeftser khof byanlar-euq mirnae, aqnaeq aqjur janr nae le-awr haw laer, Miqyaer gar mr-eu khawf aryamq maqpar jav maeq-aer le laer, aqcawq lof-aer cancan-aer khawfni, uqduq tanqnymr-aq maqlavsav nya-eu, maqpar lavsav nya-euq beu le laer, aqjur janr-eu laer, ngar maqmr maqshar nar aqjur janr nae Miqyaer jawrgar le nya-eu laer aer nar, aqjur janr-eu haw tov-aer ma-iq, teudeuq-aq maqpar ya le ngar ma-iq, ghaq ur-eu deuq, turlarkif deuq, aqcawq-anr damq nya-eu deuq, aqcawq-anr bif nya-eu deuq, guiqlanq dawqmaeq nya-eu deuq taef-aer bi le ghaq ngar. Tov-aer nar nga, gawr, zaq tir zaq tawr tiqjeq janr, heujeq ghae-eu deuq-aq taqpar le. Nar tiqghaq nar ircuf shawr nar mq khoertav le nya mae nar, tiqjeq taqpar jan nar, ngeur mq ngeur khawfni gawr ircuf nyaef deuv-a nae mq khoertav bi le dzeur-awq, tiqjeq taqpar mr de. Ngaq nae jan-eu nar heulof maqngeur-a laer jan le de. Aqbawr khoer bawr bae, aqbawr-or, tov-aer ma-iq, nawr Miqyaer heughaq-anr bae, Miqyaer ma laer jan ma lor bawr-or laer nar-eu, aqyawf nawq-euq gharduq kamq shir-awr nae, nawq-euq iqbax tiqshawr naeq-aq mae bawr de. Nawr shir-eu nar aqmyan shir-eu lawr hawrkhawf, nawr mq khoertav ya jawr ler mae bawr laer, nawq-euq nuima nae, nawq-euq maeqboeq nae kamq-awr nae, aqjeq nga-eu nar, nawq-euq tiq yawrhaq-euq sanqbof lafkhoer aertaq-euq mae, nawq-euq maeqboeq nae, nuima nae kamq-awr nawq-euq jeq nga, nawq-euq nuima nae hageuf-awr maeqboeq nae kamq dov-euq nar aqjeq-a laer kakhof-eu jeq za mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae mircif nawr Yeqsur Kali hageuf ma lor bawr laer, tiqjeq maqmr nya khawf aqnyir, aqcawq lof-aer Jarlif maqgui nya khawf aqnyir, nawr Miqyaer heughaq nawq-euq gharduq shirdan ma, ma laer, maeq laer nawr jan-eu nar mq khoertav ya jawr ler mae. Tov-aer nar geufma le-awr, tov-aer nar geufma geufma laer aqnyir saqlaq ur laer tov-aer nar Yeqsur Kali hageuf ma aer nar, tov-aer ma-iq nawr guiqlanq shar caw de aer nar, aqyawf-anr bae Yeqsur Kali-anr bae bi hageuf-awr guiqlanq shar naeq-awr nar, aqyawf aqjeq-a laer mq khoertav ya jawr le mae. Aq, tov-aer ma-iq aqyawf jeq mr nya. Yeqsur Kali hageuf nar turlar-awr nae, aer-euq uqduq tanqnymr-anr bae, ga, oernyaf pyur damq nya oerjeq-eu jeq mr nya laq, maqmr nya. Aer-eu lawr khawf aqyawf jan-awr, aqyawf noeqtsaev-awr nae janlar-euq baqda mirnae, Yeqsur Kali hageuf-euq baqda mirnae, Yeqsur Kali aqyawf-anr yawf ngaef-aer lafsawq bifnaeq-eu mae. Iqnan ngaq nae geuf-euq heulof-aer dur mae. Aqyuif aqnyir deuq-ar lawq, laejae-awr mr-eu baqda nae za-euq maqngeur-a. Miqyaer nae bif-euq lafsawq pyeuf-eu mae laer aertaq-euq mae. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq-ar tiqpov-aq nar, nawr pyur maqjav-eu mirnae pyur damq maqdawv nya laer, ngar buq-ir jeq maqza nya laer taqpar noeq de. Aer-eu lawr khawfni, Miqyaer gar mr-eu khoer-aq, Miqyaer-anr gaq-euq khoer-aq, ngar aqyawf-anr maqgaq aqjox geuf nya laer aqnyir saqlaq laer aer mae tiq ghaq nar, aqjox maqgaq saqlaq-anr teu ngar gaqsaer mya nga laer, ngar shir ler ghae ngaq-anr ghae guiqlanq shar naeqlaf-awr nae, iqnan saqlaq teu-aq nae guiqlanq shar naeq-aq nar daeflar-euq mirnae ngaq-anr tiqjeq maqdzaq dzeur puq nya. Aqjeq jav khawf saqlaq teu ngar maqbi dzaq keuvni ngaq-anr nuima maqsar nya laer aer-eu-aq, khoergawr saqlaq khoerghaq-anr bidzaq-euq mirnae kakhof jeq za-euq maqngeur-a. Aer-eu lawr khawfni, aqyawf-euq guiqlanq-anr noeqmawr-eu baqda mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr-eu baqda mirnae, yawf ngaef-aer bifnaeq laf lafsawq-anr noeqmawr-eu baqda mirnae, Miqyaer-anr gaq-euq beu le. Miqyaer-anr guiqlanq sharler-eu beu le. Jarlif gui-eu beu le. Aqjeq nga pyurdaq mrdawv-eu beu le. Nar tserpyur tiqpyur mr-eu beu le. Nar aqjeq nga siq. Miqyaer-euq gharduq mr-eu aqcawq-anr gaqnya-eu beu le. De, nar teumirnae aernaeq mawf mir-a. Nawr jan-eu baqda mirnae, nawr jan-eu baqda mirnae, nawq-euq khaqmae nae kaq-awr nae nawq-eu nuima lafkhoer jan khaqmae nae sarkir kaq mirnae, nawr kakhof jeq za-aq laer heulof-aer maqsiq nya. De, teumirnae iqnan Miqyaer gar mr-eu ghaq baq baq lar mir-a laf aernar, ghaq baq baq lar mir-a tsawrhaqzaq mirnae aer-eu khawfni, arlawq, Miqyaer gar mr-eu mrmawf mir-a. Aqjeq mirnae ghawqmyanr maqpar jav-euq mae aryamq-a. De, garkawv iqnan taef-aer ja nae maqciv. De, mr-eu shar-eu baqda mirnae za-euq maqngeur. Bartirsaq mr-eu mirnae za-euq maqngeur. Tiqjeq-aq nar mrnya-eu mirnae za-euq maqngeur. Teumirnae, aqyuif aqnyir deuq bae aernaeq mawf-eu nar, nawr kakhof-eu jeq za-euq khoer-aq, nawq-anr nuima-anr bae aernaeq sher. Yawf ngaef-aer za le. Yawf ngaef-aer za le. Ngar bae, lavbae ghartiq javle nga, zawrma-aer bae maqnya. Marmar-aer nar, yawf ngaef-aer bifnaeq laf-euq jeq tiqjeq nar artsaev muiq. Lavbae, aqjeq nga. De, aqyuif aqnyir deuq-or, bif-ir ghaq khawfni arpoeq bibaw-eu gharduq, iqnan ngar baeq poeq-eu laer maqngeur, baeq mawf-awr baeq muiq-awr baeq paq ghae-eu jeq. Teumirnae, yawf ngaef-aer bifnaeq laf-euq jeq arpoeq bibaw-eu gharduq, Miqyaer nae kakhof-eu jeq yawf ngaef-aer bifnaeq laf mae. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae aqyawf zaqmar tiq ghaq taef-aer khawf bifnaeq le-euq mae. Zaqmar kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir taf-euq maqbyav zir-a daef mae. Tov-aer mar-iq kharjan-eu tsawrhaq maqbyav zir-a daef nar tiqjeq maqpar mr khawf-a mir-a. Teu-aq nawq-anr naq-aer jav de maqmr khawfni, ngar tiqjeq maqaer, aer-eu lawr hawrkhawf ngar lawnmr-aq mr-a laer aer le. Ngar lawnmr-aq Miqyaer-anr gaq mir-a. Miqyaer-anr gaq gaq-aer Miqyaer gharduq mr-a laer noeq nya. Tiqghaq nar, ngaq zaqmiqzaq arghaq-aq gaq maqgaq hawq ghaq mae-iq laer, aqyawf sharler ngae ngar arpyur arla bif nae ngaq zaqmiqzaq bipyeuf lar-euq beu le laer, aqyawf-aq zeur zeur geuf-euq mirnae gaq maqgaq-euq khawfni ngaq nae yajawr mae teu-aq laer tiqghaq nar jawr dur. Aer-eu lawr hawrkhawf ngaq-euq daefzir-eu nar, zaqmiqzaq sheuqghae tiqjawr ngar tiqpav-iq maqbif. Teumirnae aqtur armar-iq tiqpav maqbif-euq mirnae yagaq-a laf laer ngeur-eu nar, bif-euq khawf yagaq, maqbif-euq khawf yagaq-eu mae. Miqyaer nae aqduimaf-anr bifnaeq laf-euq khoer-aq, bif-awr nae gaq-eu ngar siq. Teumirnae nawq-anr maqaer aernaeq mawf mir-a. Miqyaer-anr gaq-eu khoer mr-eu baqda mirnae Miqyaer bifnaeq laf mir gaq maqngeur. Kakhof-eu jeq za-euq mirnae, arlawq, guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq-eu, mr-awr nae aerkhof naeq-eu jeq geuf de. Maeqboeq daef-aer ngaeq-eu maqngeur. De, arlawq, iqnan-aq, ngar landaeq ni ngaeq mawf-eu tiqjeq nar, kakhof-eu jeq za-euq khoer-aq, yawf ngaef-aer bifnaeq laf-euq jeq pyeuf-a. Laejae-awr nae za-euq maqnga. Nawq nae mr-eu mirnae za-euq maqnga. Yawf ngaef-aer bifnaeq laf jeq pyeuf mae. Teumirnae heu binoeq taq-awr nae, aqkar nyataf suf-anr bae par ngaeq tawf-ir daef garkawv kawv de, arlawq, guiqlanq huiqma yawqghaq navluf arlawq ngaq nae aryamq tiqkhaeq za-awr nae jawr naeqlaf-euq guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma nawq nae bifnaeq laf-eu dawq ngamaf yagaq-euq ma. Iqnan nawr ngamaf-anr yawf ngaef-aer bifnaeq laf-euq mirnae ngamaf nawq-anr mrnaeq-eu jeq Aqda Miqyaer-or, maqaer nyaf maqnyeur-a. Teumirnae iqnan ngamaf laejae-eu mirnae kakhof jeq par za-eu gharduq mr maqngeur. Aerkhawf ngamaf zadzeur-euq mirnae nawq-anr mrnaeq-eu jeq pyeuf-eu ma. Mirnae guiqlanq huiqmya laer aerkhof naeq ma. Iqnan heugar tiqghaq navmaqov shawq ni jawr-eu nar, Aqda Miqyaer-anr bae aernaeq-awq. Mircif nawq-anr gaq-eu-aq, nawq nae ngaq-anr gaq naeqlaf-euq mirnae gaq-eu nya Miqyaer-or laer aqyawfmaf aerkhof nyani guiqlanq huiqma laer, yawqnan navluf, yawshawq navluf, garma kuirtof yawqtof navluf nawq-eu gharduq yawdaef daef nyani guiqlanq huiqma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.